যেই হুনেই বারো হবা দিনর জীবন কাটেই ঔহান মি চাউরি। 4 নম্বরর লেরিকহান, ঈশ্বরর দাস হাবিরে। ভূমিকাহান। হুনিক মারুপ হাবি, যেতা ঈশ্বররে মানিয়ার, যেতাই তারে নিংকরতারা, ঈশ্বর উতারে বাহানা পার এবং এরে লেরিক এহানাত ছবি এতা চেইতে চেইতে সত্য ঘটনাহানর হাবি কথা হুনিক। আপনাগাছিয়ে যেবাকা টুং টুং শব্দগ হুনলে উপেইত পিছেকার ছবিগ খুলিয়া বারো চেইক। ছবি নম্বরগ 1। মহাদুর্ভিক্ষর মাঝে পরিবার আহান দাবদেছিলা। রুথ 1 অধ্যায়র 1ত্ত বুরি 5 পদ পেয়া। ঈশ্বররাংত হাবি মানু সৃষ্টি অহিতা, বারো এতা হাবি ঈশ্বরেই সৃষ্টি করেহেতা। কিন্তু তারও বাধ্য অইলা, উপেইত্তা ইসরায়েল জাতরে পরিচয়হান হারপুয়ানিরকা বারো তারে সেবা করানিরকা মনোনীত করল। কিন্তু সময় উহানাত ইসরায়েলে জাত উহান ঈশ্বরর বিরুদ্ধে কাম করেছিলা। তানু প্রতিমা পূজা করলা, বারো অসত্য অ দৌর পূজা করেছিলা। উহানরকা ঈশ্বরে তানুরে ফিরানিরকা যুদ্ধ ও দুর্ভিক্ষ দিয়া পেঠাছিল। তানুর মাঝে পরিবার আহান খানার খুঁজে মোয়াব দেশে দাব দিয়া যানারকা তৈয়ার অইলা। তানু উপেইত গিয়া 10 বছর বসতি করলাগা। পরিবার উহানর বাপক উগো মরিল, তার পুতক দগিয়ে মোয়াব দেশর নিঙল দগিরে লুহং করলা। পিছেদে পুতক দগিয়েও মরলা, ঔ দেশে মৈলক বহকরে দগির লল থাইলি, এসাদে এ য়ারিহান অসে। ছবি নম্বরগ 2। নয়ামি বারো রুথ ইসরায়েলে ফিরিয়া আহিলা। পরিবার উহানর মালকর নাংহান নয়ুমি বারো মোয়াব দেশর বহক দগির নাংহান অইলতাই রুথ বারো অর্পা। নয়ুমি ইসরায়েল দেশে ফিরিয়া আহানি মনেইল। রুথ বারো অর্পা তার লগে অইলা, কিন্তু নয়ুমি তানুরে মাতল, মি তোমার বাহানা পাউরি, তুমি ঘরে ফিরিয়া যাইগা, তুমি কিয়া মোর লগে আহরাইতা? মোরতা আর মুনি জিপুত নেই যে মোর লগে বিপদে আপদে থানা পারতৌ। ঈশ্বর মনে আরাকৌ বাম আছে। অর্পা নয়ুমিরে চুমা দিয়া ঘরে ফিরিয়া গেলিগা, কিন্তু রুথ নয়ুমির লগে থাইলি। তেইরে এরা দিয়া যানারকা মোরে জোর না করিস। তি যেপেই যিতেইগা, মি লগে যিতৌগা। আপনার জাত তেহান, যেহান মোর জাতহান। তোর ঈশ্বরগ মোরে ঈশ্বরগ। তি যেহান নিংকরুরি, উহানউ মি নিংকরুরি। উহানরকা রুথ নয়ুমির লগে ইসরায়েল দেশে বেথলেহেম নগরে আহিলি। ছবি নম্বরগ 3। ফসলর জাগাত্ত রুথ। নয়ুমি বারো রুথ মিয়াম লেইরা অসিলা। রুথ নয়ুমিরে মাতল, মোরে ফসলর খেতিত্ত পড়িয়া যে শস্যহান উতা লক্করিয়া আনানির অনুমতিহান দে। রুথ আকদিন মানুয়ে ফসল কাপতারা উপেইত গেলিগা। ঔ জাগা উহানর মাপুগর নাংহান বুয়স। তা বিদেশি নিঙল এগর সম্বন্ধে মানু তারে আঙকরল। তানু মাতলা, এরে নিঙল এগ নয়ুমির লগে মোয়াব দেশে আছেগ। বুয়াসে প্রশ্ন করিয়া হারপানি মনেইল, রুথ এগ নয়ুমিরে কতিহান বিশ্বাসহান থসেগ। বুয়াসে দেখল, রুথ এগ পরিশ্রমী জেলাগ। উহানরকা রুথরে মাতল, যতহান পর্যন্ত মোর মানু এগই ফসল কাপিয়া লই নাসে, অতহান তানুর লগে তি থাক। বারো তার মানুরে মাতে দিস, রুথর খেতির জাগাত খানি শস্য থয়া দেক। ঔ রাতি রুথ নয়ুমিরাং বোয়াসর দয়ার কথাহান মাতল। নয়ুমিয়ে মাতল, ঈশ্বরে তারে আশীর্বাদ করক, তা আমার নিজর সাকেইগো। ছবি নম্বরগো 4, ফসল মারা দেনার জাগাত রুত বারো বুয়াস। ইসরায়েল দেশর নিয়মহান আসিল যে কুনো মানু আগো মরের উতা অইলে তার কাদার সাকেই আগো ঔ জেলাগরে বিয়া করানি পারের। দিন আহান নয়ুমি রুতরে মাতল, তোর বর আগো দরকার, যাতে তোর নিজর পরিবার আহান অক। বুয়াস আমার সাকেইগো, আজি রাতি শস্য মারা দেনার গরে থাইস তি, তাও থাইতই, তি আতেংহাদে দয়া হাবি ফুতিফালি পিদিয়া সাউস কিতা করিয়া উপেই যিসগা। কুনপেই তা মুনা যার লক্ষ্য থইস, তা গুমজার উপেই পরে তার জাঙেদে পড়িয়া থাইস। রুত ঠিক উসাদে করল। যেবাকা বুয়াস উঠিল, রুতরে তার জাঙর তলহানাত পড়িয়া আসে দেহিয়া হারপেইল যে তেই তারে বিয়া করানি মনেইরি। তা মাতল, রুত, তি যেহান মাততেই মি উহানেই করতৌ, কারণ হাবিয়ে হারপাসি তি হবা জেলা সৌগো। ছবি নম্বরগো 5, বুয়স ও বৈতলহমর বুজন গিরি গিথানি। বুয়স বৈতলহমর বুজন 10 গরে তার গরে ডাকল। অন্য সাকেই আগই রুতরে লুহং করানির পরে, কিন্তু তানু হাবিয়ে মাতলা, এ লুহং এহান বুয়সে করক। চুক্তির চিহ্নহান বুয়স তার নিজর জুতাহান জোড়া দিয়াসিল। এ রীতি এহান ইসরায়েলে আসিল। পিছেদে বুয়স রুতরে লুহং করল, তানুর মুনি পুতক আগো অইল, নাংহান ওবেদ। জেলেই উতাই মাতলা, ধন্য সদাপ্রভু, তোর যত্নরকা ঈশ্বরে নাতিয়ক আগো দিল। তোর বহকে তোরে বাহানাও পেইরি। জিপুত হাতগোরাংতুরাং তোর বহকে নিয়াম বালা। যেবাকা রুত ঈশ্বর ও তার মানুরে করিরি, তেই নিয়াম আনন্দ পেইরি। এরে ওবেদ এগই ইসরায়েলর মহান রাজা দাউদর বাপকগো সিল। ছবি নম্বরগো 6, মরিয়ম বারো স্বর্গদূত। রুতর বহু পিছে তারে সেবা করানিরকা ঈশ্বরে আরাক আগো জেলা বেয়াপা ঠিক করল। তার নাংহান মরিয়ম, তেই রুতর বংশধরগো। মরিয়ম কুমারীগো, কিন্তু জোসেফর লগে বাগদান করেসিলিগো। কিন্তু তানুর লুহঙর আগে স্বর্গদূত আগো মরিয়মর কাদাত আহিল এবং মাতল, ডর নাপেই মরিয়ম, তি ঈশ্বরর দয়া পেইতেই, ঈশ্বরেও তোরে বাহানা পার। তি সৌ আগো জরম দিতেই, তার নাংহান যিশু থইস। তেই হাব্বিও শক্তিমান দূতগরে মাতল, মি প্রভুর দাসীগো, তি যেসাদে মাতলে, উসাদে মোরতা অক। উপেইত পবিত্র আত্মাগই মরিয়মরাং আহিল, উপেইত তেই গর্ভবতীগো অইলি, মুনি সৌ আগো জরম দিল। এসাদে মরিয়মে ঈশ্বরর পুতক যিশু মালকগো অইলি। ছবি নম্বরগো 7, হান্না ঈশ্বররে প্রার্থনা করল ঔহানর য়ারিহান। ইসরায়েল দেশে নিয়াম আগে হান্না নাঙে বেয়াপা আগো আসিলি, তেইর হেয়কে তেইরে নিয়াম বাহানা পার। কিন্তু তেইর কুনো সৌ জিপুত নাইতারা বুলিয়া তেই নিয়াম দুঃখ অয়া আসিলি। প্রত্যেক বছর শিলোহ নাঙর জাগাহাত ঈশ্বরর গরে তানু যিতারাগা। তানু বিভিন্ন ধরনর দান দক্ষিণা করতারা। হান্না আকদিন ঈশ্বরর গরে গিয়া হমা দিলগা, হে ঈশ্বর, তি যদি মোরে মুনি পুতক আগো দের, উতা অইলে তোরে সারা জীবন কারকা মোর এ জীবন এহান উৎসর্গ করতৌ। প্রার্থনা করানির সময় ওটগি লড়েসিল, কিন্তু কুনো শব্দ নাসে। ঈশ্বরর গরগত পুরোহিত এলি তেইরে দেখল এবং মনে করল এগো মাতাল এসে। কিন্তু ঈশ্বরে তেইর প্রার্থনাহান হুনল এবং কতদিন পরে হান্নার মুনি পুতক আগো অইল, তার নাংহান শমুয়েল থদিলা। ছবি নম্বরগো 8, ঈশ্বরর গরে শিশু শমুয়েল। শমুয়েলর শৌগো থাইতে হান্না ঈশ্বররাং দিয়া দিল। হান্না তারে শিলুহতে এলির লগে থানার কা দিয়া দিল। এলি ঈশ্বররে কিসাদে সেবা করানি উহান শমুয়েলরে হিকা দিল। এলির নিজর জিপুত দুগো আসিলা, যদিও তানু যাজক আসিলা, কিন্তু তানু নিয়াম খারাপ মানু। উহানর কা ঈশ্বর যাজকর মধ্য দিয়া মানুর লগে কথা মাতানি বন্ধ করিয়া দিল। রাতি আহান শমুয়েল ঈশ্বরর গরে গুমজা আসেতা। হঠাৎ ঈশ্বরে তার নাংহান ধরিয়া ডাকলো, "শমুয়েল।" এলির কাদাত দাবদিয়া গেলগা এবং মাতলগা, "আপনি মোরে ডাকলাংতা?" কিন্তু এলিয়ে মাতলো, "মি তোরে না ডাহেসু। যাগা তি গুমজিয়া থাকগা।" এসাদে তিন খুরুম অইল। উপেইত এলিয়ে হারপেইল, সৈনেই ঈশ্বর শমুয়েলরে ডাহের। এলি শমুয়েলরে উপদেশ দিল, যে উত্তরে তা মাতে দিল, "প্রভু তি মাত, তোর দাসগো হুনুরি।" ঈশ্বর এসাদে শমুয়েলর লগে অনেকবার কথা মাতেসিল, বারো শমুয়েলরে যাজকগো হিসাবে ইসরায়েলর নেতাগো আসিল। ছবি নম্বরগো 9। শমুয়েল ইসরায়েলর কা প্রার্থনা করল উহার য়ারিহান। ঈশ্বর এলির খারাপ পুতকগরে শাস্তি দিল, তানু যুদ্ধে মরলা, বারো ইসরায়েলর পলেষ্টীয়রাং পরাজিত অইল। 20 বৎসরে নিয়াম সময় পলেষ্টীয়রা ইসরায়েলরে দখল করিয়া আসিলা। উপেইত শমুয়েলে হাবি মানুরে মাতল, যদি তুমি বিধর্মী দৌতা এরা দিয়া ইসরায়েলর ঈশ্বররাং সমর্পণ অরাই, বারো তারে সেবা যদি কররাই, উতাইলে তা তোমারে পলেষ্টীয়রাংত মুক্ত করতই। ইসরায়েলীয়রা তার কথাহান হুনলা, তানু হাবিয়ে আকপেইত পলইলা, উপেইত উৎসর্গহান করলা, বারো ঈশ্বররাং প্রার্থনা করলা। পলেষ্টীয়রা আকপেইত জিতায়া যেসাদে ইসরায়েলর আক্রমণর করলা, কিন্তু ঈশ্বরে জবর করে বজ্র ও বরন দিয়া তানুরে আঘাত করল। পলেষ্টীয়রা ডরপেয়া পলেয়া গেলাগা, বারো ইসরায়েলর তানুরে পরাজিত করলা। ছবি নম্বরগো 10। শমুয়েলে থৌ দিয়া শৌলরে অভিষেক করল উহানর য়ারিহান। প্রকৃতভাবে ঈশ্বরই ইসরায়েলর রাজাগো আসিলগো, তার পক্ষ লয়া শমুয়েল তানুরে চালাসিল। কিন্তু মানু তাই রাজাগো হিসাবে মানু আগরে চেইলা, কারণ অন্যান্য জাতরতাও রাজা আসিলা। শমুয়েল উতা হুনিয়া খুশি নাইল। কিন্তু ঈশ্বরে তারে মাতল, তোরে যে তানু রাজাগো হিসাবে ত্যাগ করেসি, উহান নাগই, বরং মোরেই করেসি। তানুর কথাহান হুন, বারো তানুর কা রাজা আগো ঠিক করে দে। শৌল নাঙর যুবক আগো আসিল, তার দেখতে হবা বারো দীঘল ডাঙর আসিল। শৌল আকদিন শমুয়েলর লগে দেহা করানিত গেলগা। যেবাকা শমুয়েলে তারে আহিতে দেখল, ঈশ্বরে শমুয়েলরে মাতল, এরে মানু এগো, যেগো মোর জাতহানর গজে রাজত্ব করতই উগো। উতাইয়া শমুয়েলে পাত্র আগত থৌ নিলগা এবং শৌলর মুরগত ডালে দিল। শৌলে যে রাজাগো অইল, উহান তার চিহ্নহান। 40 বছর ধরিয়া শৌল রাজাগো অসিল। ছবি নম্বরগো 11। শৌল শমুয়েলর ফুতিহান ছিড়িয়া বেলা দিল উহানর য়ারিহান। অমালেকীয়রা নিয়াম খারাপ জাতহান, তানু ইসরায়েলর নিয়াম ক্ষতি করেসিলা। উতায়া শমুয়েলে শৌল রাজারে মাতল, ঈশ্বরর কথাহান হুন, হাবি অমালেকীয়রে মারিয়া তানু হাবি জিনিস ধ্বংস করেসি। ঈশ্বরে অমালেকীয়রে পরাজিত করতে সাহায্য করতই, কিন্তু তানু ঈশ্বরর অবাধ্য অইলা। ঈশ্বররাং উৎসর্গ করর কা তানু অমালেকীয়র পশু থসিলা এবং অমালেকীয়র রাজারেও না মারলা। উপেইত শমুয়েলে শৌলর মাতল, তি ঈশ্বরর আদেশ অমান্য করর, ঈশ্বরে তোরে রাজাগো হিসাবে ত্যাগ করল। এহান মাতিয়া শমুয়েলে গরে আলয়া যারগা, শৌল শমুয়েলর ফুতিহান ধরিয়া আসুলল এবং ফুতিহান ছিড়িয়া গেলগা। উপেইত শমুয়েলে মাতল, ঈশ্বরেতে তোরাংত ইসরায়েল দেশহান কাড়িয়া নিতইগা এবং হবা মানু আগর আতে দিয়া দিতই। গিরিগিথানি, শৌল ঈশ্বরর কা সিদ্ধা আনেসিল, কিন্তু তা অবাধ্য আসিল। শমুয়েলে তার জীবনে ঈশ্বররাং অবাধ্য নাসিল। ধর্মীয় অনুষ্ঠান করানির কা বা ঈশ্বরর বাধ্য থানার কা, এতার মাঝে কুনহান হবাহান? ছবি নম্বরগ 12। ঈশ্বরর ঘরে যিশু জরম অইলগা। শমুয়েল মরানির অনেক বছর পর ইয়ারি আহান। উবাকা ইসরায়েল দেশে যিশু কনাক শৌগ অয়া আছিল। মরিয়ম তার মালক, কিন্তু ঈশ্বর তার বাপক। যেবাকা যিশুয়ে 12 বছর অইল, উপেইত তা মরিয়ম এবং জোসেফের লগে যিরুশালেমে গেসিলগা। ভিড়র মাঝে যিশু মাঙইয়া পড়িলগা। মরিয়মে বারো জোসেফরে তার বিচারানিরকা তিন দিন পিছে তারে ঈশ্বরর ঘরে দেহা পেইলা। তা উপেইত যিহুদি নেতা উতার লগে ঈশ্বর সম্বন্ধে কথা মাতের। মরিয়মে তারে মাতল, আমি তোরে বিচারেইতে বিচারেইতে চিন্তায় পড়েছিলাং। যিশুরে মাতল, মোরে মোর বাপকর ঘরে থানা লাগতই। যেবাকা যিশু শমুয়েলর মতো কনাক শৌগ, উপেইত তা হারপাসে যে ঈশ্বররে সেবা করানি আহেসেগ। যিশু দুনিয়াহানার হাবি মানুরে বারো ঈশ্বররাং ফিরিয়া আনের গাকো আহেসিলগ তা, কারণ ঈশ্বরেই আমার হাবির রাজাগ, চালাকুরাগ। ছবি নম্বরগ 13। বলি বেড়ারাহাল দাউদ। শৌল ইসরায়েলর জাতির পয়লা রাজাগ আছিল, কিন্তু তা ঈশ্বরর অবাধ্য আছিল। উতাইয়া ঈশ্বরে তারে ত্যাগ করল এবং তার সাহায্য না করেছে। দাউদ নাঙে মুনিশৌ আগ আছিল, তা বাপকর বেড়া উতা দেখাশুনা করল, কিন্তু তা ঈশ্বররাং নির্ভর করের, কোনো বিপদে ডরও নাপার। আকদিন সিংহ আগই বেড়া আগরে নিয়া গেলগা। কিন্তু দাউদ সিংহগরে মারিয়া বেড়া উগিরে রক্ষা করলগা। তা হবা ঈশ্বরর কীর্তন করে পারের। ঈশ্বরে যেরকমর মানু পছন্দ করের, দাউদে ঠিক উসাদে পর্যায়র মানুগ। উতাইয়া ঈশ্বর শৌলর পিছে ইসরায়েলর জাতেহানর রাজাগ দাউদরে ঠিক করল। ছবি নম্বরগ 14। দাউদ বারো দৈত্যগর ইয়ারিহান। পলেষ্টীয়র লগে ইসরায়েলর বারে বারে যুদ্ধ অসিল। পলেষ্টীয়র পক্ষে বলি পাংকাল আগ আছিল, তার নাংহান গলিয়ার্স আছিল। তা ইসরায়েলরে ডাহিয়া মাতল, তোমার মাঝেতে যুদ্ধ করানিরকা আগ খৌরাং দিয়া বেঠেই। তা যদি মোরে পারের, উতাইলে আমি হাবিরে তোমার ক্রীতদাস অইতাঙাই। ইসরায়েলর হাবি মানুয়ে গালিয়াসরে ডরপেইতারা, কুনগৌ তার লগে যুদ্ধ করানি নাচেইতারা। উপেইত বালক দাউদে মাতল, কুনগৌ ঔ পলেষ্টীয়গ? তা ঈশ্বররাংত হারনাপাসেগ, ঈশ্বরে জিংতা সেনাবাহিনীরে তা ডর দেহানি উচিত নেই। দাউদ গলিয়াররে ডর নাপেইল। ঈশ্বরে নিশ্চয় গলিয়াররে মারতে পারের, কিন্তু সাহায্য করে পারের। উতাইয়া দাউদ উল্লাহই অয়া গলিয়াররে মুরগত পাথরগত বাদিয়া দাইল এবং উসাদে করিয়া তা তলে পড়িয়া গেলগা। নিজর তলুয়ারহান দিয়া দাউদরে তার মুরগ তুপ করিয়া বেলল। এসাদে করিয়া ইসরায়েলর সৈন্যতাই পলেষ্টীয়রে পরাজিত করেছিলা। ছবি নম্বরগ 15। দাউদরে মারানিরকা রাজাই চেষ্টা করল ঔহানর ইয়ারিহান। দাউদ ইসরায়েলরে রক্ষা করল, উতাইয়া রাজা শৌল খুশি অইল। ইসরায়েলর মানুরে দাউদরে বাহানা পেইলা, দাউদ বীর সৈনিকগ বুলিয়া তারে নিংকরলা। উপেইত শৌল দাউদরে হিংসা করানি লাগিল, তা দাউদরে মারানিরকা চেইল। দাউদে আকদিন শৌলর তার বীণা বাজেয়া হুনার। উপেইত খারাপ চিন্তা আহান তার মনে হমেইল। রাজাই তার জেঠাগ তুলিয়া দাউদরে বিদেইল। কিন্তু দাউদর গারিগত না লাগিয়া দেয়ালগত গিয়া লাগিলগা। এর পিছেদে শৌল দাউদরে অনেকবার মারানির চেষ্টা করল। শৌলর পুতক যেগ থন নিয়াম ইসরায়েলর তারে সাহায্য করলা, তবুও শৌল আত্মাগই জিংতাগ অইয়া অনারকা দূরেইদে লুকাসিলগা। ছবি নম্বরগ 16। দাউদ শৌলরে এরা দিল। পথে প্রান্তরে শৌল বারো তার বাহিনী দাউদরে দরাত গেলাগা। রাতি নুঙেইত শৌলে বারো বাহিনী গুমজিয়া আছি। দাউদ বারো তার উতাও অবীশয় শৌলর তাবুগত হমেয়া পড়লাগা। অবীশয় গুঞ্জাসে শৌলরে মারানি চেইলা, কিন্তু দাউদর তারে বারণ করল, যদি কোনো গতি ঈশ্বরে না থসে রাজাগরে ক্ষতি না করের, ঈশ্বরে তার ক্ষতি করের। দাউদে শৌলর মুরগত কাদাত্ত বুড়ি পানির পাত্রগো বারো জাঠিগো নিলগা। যেবাকা তানু গত্তগো বাহির অইলা, দাউদ চিকারিগো দিয়া খুজানি অকরল। সৈন্য উতারে হজাক করিয়া মাতল, তুমি তোমার রাজাগরে হবা করে পাহারা দেই। এরে চেই রাজার জাঠিগো। দাউদ রাজা শৌলে মাতল, যেমন আজি মি তোমার প্রাণর ক্ষতি না করলু, ঈশ্বরেও মোর প্রাণর কোনো ক্ষতি না করতই। পিছেদে রাজা শৌলর দাউদরে মরানির চেষ্টা বন্ধ করল। ছবি নম্বরগ 17। দাউদ রাজাগ অইল ঔহানর য়ারিহান। পলেষ্টীয়রা বারো ইসরায়েলর লগে যুদ্ধ করানিত আহিলা। রাজা শৌল বারো জোনাথন ঔ যুদ্ধহাত মরলা। উপেইত দাউদরে মানুয়ে ইসরায়েলর রাজাগো করলা। তা যিরূশালেমে তার গরগ হঙকরল। ঈশ্বরে তারে মাতল, মি তোরে বেড়া রাখালগো রাজাগো করলু, মি তোরে পৃথিবীর শ্রেষ্ঠ মানুর ডেকি করতৌ। পিছেদে ঈশ্বরে তারে অনেক ক্ষমতাও দিল এবং দাউদরে ইসরায়েলর শত্রুর বিনাশ করল। ছবি নম্বর 18। দাউদ বারো বেতশেবা। রাজা দাউদ আকদিন তার দলানগর সাদে আটের, তা হবা বেয়াপা আগরে হিনেইতে দেখ। দাউদে তেইরে গ্রহণ করানি মনেইল। ঔ বেয়াপা উগর নাংহান বেতশেবা। তেই দাউদর সৈন্য উতার মাঝে উরিয় নাঙর সৈন্য আগর গৃহিণীগ। ইসরায়েলর শত্রুর লগে যুদ্ধ করানিরকা উরিয় বাহিরে গেছিলগা। উপেইত দাউদ তার সেনাপতিরাং চিঠি আহান দিয়া পেঠেইল। তা লেখেছিল, সেনাপতি, এমন ব্যবস্থা আহান কর যাতে উরিয় মরের। পিছেদে দাউদ বেতশেবারে লুহং করল, কিন্তু দাউদে যেহান করল, ঈশ্বরে উহানাত সন্তুষ্ট নাই। বেতশেবার পয়লা পুতকগ মরিল। দাউদে যে নিয়মহান অন্যায় কামহান করল, উতারকা ঈশ্বররাং হমাও চেইল। ছবি নম্বরগ 19। ঈশ্বররকা গরগ ঔহানর য়ারিহান। দাউদ ঈশ্বররাং পাপ করেসিল, তবুও তা ঈশ্বররে শ্রদ্ধা করের এবং তার সেবা করানির ইচ্ছাহান তারাং আসিল। ঈশ্বররকা গর আগ তা হঙকরে দেনা চেইল। ঈশ্বরে মাতল, তি যেহেতে নিয়ম মানলর এবং মোর কথা হুনর, উহান অইলেতে মোর গর আগ তি নাও হঙকরি। তোর পুতক আগ অইতই, শৌগর নাংহান অইতইতা সলোমন। তা মোরকা গর হঙকরতই, মি তার রাজত্বহান জনমহানরকা করে দিতৌ। দাউদ তার মরানির আগে ঈশ্বরর গরগরকা অনেক কিছু জিনিস হঙকরিয়া থদিল। পিছে সলোমন ঔ গর উগর হঙকরানিরকা অকরল এবং হঙকরল, আরো খুব হবা অইল। গর উগ হঙকরতে 7 বছর লাগেছিল। শত শত বছর ধরিয়া ইসরায়েলেরা জিরুসালেমে ঔ গর উগত ঈশ্বররে ভক্তি করেছিলা এবং কোনোদিন আহান না পেয়া দাউদ তানুর হাবির ডাঙর রাজাগ। ছবি নম্বরগ 20। যিশু যিরূশালেমে আহিল ঔহানর য়ারিহান। দাউদর রাজত্বর প্রায় 1000 বছর পিছেদে তার বংশে যিশু জরম অইল। তার মালকর নাঙহান কুমারী মরিয়ম। সর্বশক্তিমান ঈশ্বর তার বাপকগ। যিশু ঈশ্বরর হাবির ডাঙর মহান দাসগ আসিলগ। তা মানুরে ঈশ্বরর পথগ সম্বন্ধে শিক্ষা দেছিল। ঈশ্বরের শক্তিয়ে তা আচানক আচানক কামও করল। শৌল, দাউদ এবং আমি হাবিয়ে ঈশ্বরর বিরুদ্ধে পাপ করেছি, কিন্তু ঈশ্বরে কোনো পাপ না করের। তা আকদিন গাধা আগত চড়িয়া জিরুসালেমে হমিলগা। মানু হাবিয়ে চিকারি দিয়া মাত্তারা, দাউদর পুতক হুসান্না, তা হাবির ডাঙরগো। যেগো ঈশ্বরর নাঙে আহেসে, তারে ধন্য করানি। মানুর দেহানি উহান হবাহান যে দাউদরাংত তা মহানগো, তা এ দুনিয়াহানাত হাবি রাজত্বর মহানগ। ছবি নম্বরগ 21। এলিয়রে পাইহাই খোয়াসিলা ঔহার য়ারিহান। দাউদ ও সলোমনর পিছে ইসরায়েলে আরাকৌ রাজা আগ রাজত্ব করেসিল। উতার মাঝে আগর নাংহান অহাব, তার জেবাকা বেতামিস মৈলকুগ আগ আসিলি, তার নাংহান ঈশাবলা। তেই দৌর মূর্তি পূজা করানিরকা মানুরে বাধ্য করিরি। এলিয় মহান ঈশ্বরর ভক্ত আগ আসিল। তা অহংকার গিয়া মাতলগা, ঈশ্বরর নাঙে মি মাতুরি, আহিব 3 বছর কোনো বরণ নাইব। ঈশ্বর ইসরায়েলর গজে মহা দুর্ভিক্ষ দিয়া পেঠেইল। ঈশ্বর তার দাস এলিয়ররে যত্ন নেরগা। তা এলিয়ররে করানিরকা নাঙর পানির সুত আগর কাদাত দিয়া পেঠেইল, যাতে পানি পিয়া পারর এবং নিক্কাদিন পাইহা ঔতাই তার খানি নিয়া আহিতারা। ছবি নম্বরগ 22। এলিয় ও ঈশ্বরর জিগর য়ারিহান। দুর্ভিক্ষর তৃতীয় বছরে এলিয় রাজা অহাব বারো তার মানু উতারে কর্মিল পর্বতে ডাক। তা অনুসারে মাতল, যদি ঈশ্বর সত্যই অর উতাইলে তার অনুসরণ কর। মানুয়ে বল দেবতার নাঙে বলি দিতারা। উপেইত এলিয় বল দেবতার যাজক উতারে মাতল, এবাকা তুমি বল দেবতারে ডাহ, বারো মি মোর ঈশ্বররে ডাহি। যেগ জিগ দিয়া উত্তর দিতই, উগ প্রকৃত ঈশ্বরগ। সমস্ত দিনেহান ধরিয়া যাজক উতাই বল দেবতা তারে ডাকলা। তানু বলির চারিগদে নাচিয়া বারো নিজর গারিগ চাক্কু দিয়া কাপলা, কিন্তু কোনো জি নানুক। সেন্দাত্ত এলিয় তার উৎসর্গ প্রস্তুত করল, তা উতা পানি দিয়া তিঙিয়া দিল। পিছেদে তা ঈশ্বররে প্রার্থনা করল, লগে লগে স্বর্গত্ত জি আগ আহিল, বলিহান ও জল পুরিয়া দিল। উপেইত হাবি মানুয়ে চিকারি দিয়া উঠলা, এলিয়রর ঈশ্বর উগই প্রকৃত ঈশ্বরগ। ছবি নম্বরগ 23। এলিয় স্বর্গে গেলগা ঔহানর য়ারিহান। এলিয় ঔ দুষ্ট যাজক উতারে মারল। উপেইত ঈষেবলে রানীরে এলিয়করে মারানির হুমকি দিল। ডরপেয়া এলিয় প্রান্তরে গেলগা। উপেইত ঈশ্বরে তার লগে কথা মাতল, এলিয়র ডরহানে গেলগা। তা মানুরে ঈশ্বরর সেবা করানিরকা শিক্ষা দেনাত লাগিল। তার সাহায্যে করানিরকা বুলিয়া ইলিশায়রে মনোনীত করল। আকদিন তানু পথগদে যিতারাগা ঔপেইত জির রথ আহান তানুর মাঝে আহিল। ঈশ্বরে বারো বায়ু বেগে এলিয়ররে স্বর্গত্ত বুড়ি নিয়া গেলগা এবং ইলিশায়রে তার দেহা নাপেইল। ছবি নম্বরগ 24। যিশুর লগে এলিয় ও মুসির য়ারিহান। 700 বছর পিছে যিশুর সময়ে এলিয় বারো দুনিয়াহানাত আহেসিল। আকদিন পাহাড় আগর গজে যিশুর লগে দেহা করল। এলিয়র বহু আগে মুসি নাঙে ভাববাদী আগ আসিল। তাও যিশুর লগে দেহা দিল। তিনগ মানুয়ে তানুরে উজ্জ্বল ফুতি দিয়া আসি উহান দেহাসিলা। উপেইত ঈশ্বরে তানুর লগে যিশু সম্বন্ধে এহান মাতল, এগ মোর পুতকগ, তার কথাহান হুনো। বন্ধু হাবি, ঈশ্বর এবং ইসরায়েলর হাবি মহান মানু উতা প্রভু যিশুর দিকে নিদর্শনা দিয়াসি। যিশু হাবি মানুরে সেবা করানিরকা আহেসিল। তা আমার পাপর বলিরূপে ক্রুশে মারেসিলা এবং আমার আজীবন রক্ষারকা, আত্মিক জীবন দেনারকা বারো মরেসে উগই পুনরায় উঠেসিল। উতারকা তার কথা হুনো এবং আপনাগাসিয়ে আত্মিক জীবন পেয়ে।